भैया, लोग के, के प्यार में धोखो वे। अरे, धोखो तो विने के, जदे आपणे नई चड्डी लेने पहन लां ने कने दिखाई भी नी सकां। जैसे कि शहर में कोई बीमार हो जा तो मिलवा ने आवे तो फल फ्रूट ने बिस्किट विस्किट ने सब लेने आवे, ने आपणे गांव में कोई मिलवा ने आगा ने ऐसे मरीज में, ने कोई डोकरो बा तो आपणी तो चाय भी पी लेगा, साथ साथ में चार बीड़ी भी फूंक लेगा ने फिर भी आपणा मरीज ने डरागा। आपणे भाईजी के भी आज बीमारी थी, ऐसा पेट में गांठन हो रही थी, 6 महीना में टपकी गया। जो कदी स्टेटस लगाता था, आओ कभी हवेली पे, एक बात की दूं, वणा के प्रधानमंत्री आवास की पहली किस्त भी खाता में नी आई है। थे भले कतरी भी महंगी वॉशिंग मशीन क्यों नी लिया, पर चड्डी तो हाथ ती ज धोणी पड़े। आजकल का बच्चा नीचे पड़ी जा ने ना, कहां लागी जा ने, तो मम्मी वणा की डेटोल वेटोल लगाने एकदम झकाझक कर दे ने। माको जमानो तो मैं नीचे पड़ी जाती तो माकी बाई जो है नी, बटो झरकी ने, "कीड़ी मरीगी, कीड़ी मरीगी" कई ने मामलो रफा दफा कर देती। कश्मीर में 2-2 बीघा जमीन नी मां मालवा के लोग ने दई दो, 1 साल में इतनी हेड़ो फड़ी, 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 फड़ी पूरा पाकिस्तान ने भारत में मिलाई देगा। रोज रोज की लड़ाई ज खत्म। हमें तो लेण ने लूटा, पाणत में कहाँ दम था। अरे, मेरा क्यारा भी वहां फूटा जहाँ गारा कम था। भाई साहब, या पाणता की सीजन ज असी चाल री है कि पूछो ही मत। मतलब, पड़ोस में खाटी छा की मशीन भी चाल री है, मने तो असो हुणा जैसे कूड़ा में मोटर चाल री।